Ады. Ажыг, ажыг. Кетчуп эмес. Перец, перец. Элме боңну перецтиг болгаш теннер. Перец. Көрөмөс. Ам кажанга чоруур силер? Ам үш хонгаш, ам бөгүн бо Демдесүрүңнүң өгге баар бис. Одоо явах гэж байна. Демдесүрүң? Белдинде. Бо машинан чоруур депчиттер. Төйтенүге бар. Кымның? Дөвде. Ой, бейта. О, адыр бар. Оо. Чоолдуң тоюнга келир силер. Үш хонгаш чоруур. Он үжүнде чоруур. Он үжүнде чоруур деп. О, бурунгаар? Ого. Онон соң ама кетер. Бурунгаар иштеринге баар деп. Ниргу, мама, адыр. Ам үш катап келдим. Ого. Мама өзүнө читер. Акырча. Ай. Бо мээң дыңмам. Хайырмын койду мама. Бо мээң чээним. Ээ. Бо мээң дыңмам. Тээ мээң даайым. Ээ. Тээ угун ам-даа мээң честемниң уруу. Кижи саны төрелдер. Ээ. Төл төрел. Мындыг. За яахав ээ, наад ундаанаас уугаад байлгүй, ийшээр үргэлж. Үлгэр яриач, Заяах, нэг дуу дуудаад зураг авч. Өө, би сая одоо хоёр дуу дуулж өгнө. Гөө, Заяахыг тэгчээ. За, би нэг, за. Аъттың тухаар. Эки аъттың. Алдан четкен чылгызынын алазы каойда хоңгорайым. Алалай хооган алда орнун алсыга ойда хоңгорайым. Чеден чеккен чылгызы оонун челезе ойда хоңгорайым. Челеле хооган алда орнун чеңгезига ойда, хоңгорайым. Бо аът, эки аъттың тухаа ыр. Ой, чи одоо. Ам бооста база экинбейн тур. Ам эзе бе ибер хундук чүве чык бакса. Бо боос улуң чаагай. Ам өңнене өңнүн кешле бо хончунга бо үүрге бергеш. Тен амсылаанга барып күн шаг өлтүп келди биле. Үүрү эки чүнүң бергеш чыкканым бо. Мен артында артым мен бар. Ам Алдын Дошчи тоол дыңнадыр бис. Амды бат айыбыз дег эле болза. Бо кижи айтыр. Бо кижи айтыр 10 саатта. Жайжы болзун, жайжы болзун бо кижи. Мен олой жечим. Маргааш ап ичи тоолдайчыктар. Че. Урдаагаар. Урдаагаар. Бо мээң даайым кижи оражы болган. Ында. Тэр нэг жоослоод авчихдаг, тэгээд өдгөөр. Яг урдаа буцахаар ам ч бол бүр нэмэр байхгүй. Яг эрүүл байхдаа сайхан дууддаг, тээ? Эрүүл байхдаа. За, хаашаа суугаад. Настай. Тэнд, тэнд.